Ledwie sã swiatło ùkôzało renné, Sztaremberg szëczi ùstôwiô wòjenné. Kòżdi jak mòże w miesce sã ùwijô, bò dzys òstatnô mô bëc batalijô. Kùlczik téż z łóżka dwigô sã reniutkò i, mówiąc pôcérz, ùbiérô sã chùtkò. Czëje jaczés w gnôtach bòlącé łómanié, bò na sprãżënach w bëdach miôł wëspanié. Wnet ju gniadégò dosôdô kònika, sznëptuchã z òkna żegnô gò Ludwika. Sztaremberg, chcąc gò ùtcëc jak nôleżi, stôwiô gò kòle wëbòru ricerzi. Tej òtwòrzëlë Wideńczicë brómë. Dzys më pòganóm za swòje òddómë. Wpadlë na Turków jak jastrząb na kùrë, a równoczesnie z Kalembersczi górë pãdzą na wroga pancerny Pòlôcë, kòlą i rąbią Turka z całi mòcë. Kątczi z kanonów nie strzélô daremnie, całé szeredżi walą sã na zemiã. Turcë ze strachù czejbë wilcë wëją, a dużé kùle głãbòk zemiã rëją. Wnet w gãsti kùpie, we dwa ògnie wzãti, stracëlë lëdzy 30 tësãcy. W namiotach pełno krzikù, płaczu, jãkù. Gòdło proroka ju je w pòlsczim rãkù. W pùch rozpãdzoné Turków hùfce casné, Sobek jich wòjskò zbił na jabkò kwasné. Kara Mùstafa głosno tej narzékô, prãdkò z òbòzu na kòniu ùcékô. Ùstrzégł gò Kùlczik i gò chùtkò scygô, chce gò miec żëwcã i gò rãką sygô, mòcno pôlcama za łeb Turka jimô, doch jakòs Judôsz włosów na łbie ni mô. Bò Turcë srodze grzebienia nie lubią, wiãc ju z młodu włosë ze łba skùbią. Le we westrzódkù czubk òstôwiają, bë aniół za co miôł jich niesc do raju. Wiãc le ten czubk Kùlczik rãką łapie, ale tej pògón dôł òstrodżi szkapie i chòcôż czubk ùtracył ze skórą, jednak sã wërwôł i zdżinął za górą. Ale bez czubka ju sã ni mógł wiãcy na swiat pòkazac, wiãc srodze sã smãcy, zarô sã wieszô na jedwabnym sznurkù. I tak wej bëło pò niewiérnym Turkù.